Эфирын «Вести Кудымкар» нима информационнӧй программа. Студияын Людмила Дмитриева. Ме тӧдса тіянӧс юӧррезӧн, кӧднӧн олӧ Коми-Пермяцкӧй округ. Видзӧтӧ талун выпускын. Округӧ вовліс мортлӧн правоэз сьӧрті уполномоченнӧй. Кытшӧм юасьӧммезӧн сы дынӧ шыӧтчисӧ йӧз? Округын содӧ онкологияӧн шогалісь отир. Кыдз ордйыны сьӧкыт диагноз? Коми-Пермяцкӧй округлӧн ойвывся районнэзӧ уджалан визитӧн вовліс Пермскӧй крайын мортлӧн правоэз сьӧрті уполномоченнӧй Павел Миков. Кыкӧт лун, кӧдӧ мортлӧн правоэз сьӧрті уполномоченнӧй нуӧтіс округын, чулаліс Кочёвскӧй районын. Татӧн Павел Миков пантасис районӧн юраліськӧт и ӧтлаын местнӧй администрациякӧт видзӧтіс, кыдз видзӧны пӧрись отирӧс дом-интернатын, кыдз уджалӧ ИВС. Этна объекттэзын тӧдчана проблемаэз абу. Унажык шог вӧлі йитӧм больницакӧт. Ӧні личнӧй приём коста омбудсмен тӧдіс отирсянь, мыйын колӧ отсӧт. Ветеранские, для чего, не знаем. Чтоб корочка была. 37 лет стажу. На пенсии работала еще 5 лет. Мария Ратегова баитіс сы йылісь, что колӧ мӧдпӧв видзӧтны закон и кӧть местнӧй уровень вылын, но керны ветеран уджаліссез понда кытшӧмкӧ отсӧт. Медбы вӧлі не только моральнӧй признаннё, но и пенсия дынӧ материальнӧй содтӧт. Эта юасьӧмын уполномоченнӧй кӧсйис отсавны. Сідзжӧ, кыдз и челядькӧт йитӧм шоггезын. Вот эта инькаыс локтіс приём вылӧ сысянь, что кагалӧн абу олантын важнӧй документтэз. Нет ребёнка, на Марсе родился. Свидетельства нет, что ли? Свидетельства о рождении нет? Свидетельство о рождении есть, всё, больше тишина. Нигде нету его. Ни на какой, ни на улице, ни на какой, ни на деревне. Не прописан. Нет. Российское-то гражданство есть хоть? Ну, паспорт если получает, значит, что-то где-то есть. Но нет ничего, нету. Он у вас опекаемый? Нет. У него есть мама, у него есть бабушка. Нет ребёнка такого. Ну как нет? Свидетельство о рождении есть. Всё, и тишина, и нигде он не прописан. Быд юалӧм сьӧрті отир видзчисисӧ Павел Миковсянь отсӧт. У меня вопрос был по поводу моего ребёнка. Она у меня ученица, и хотелось бы, чтобы она в нормальных условиях обучалась, чтобы... По проблемам это там влажность в школе, а у неё проблемы со здоровьем. Школакӧт проблема лоис вежӧртана быдӧнныслӧ, кин пукаліс приём вылын. Таво Кӧчын пондӧтчасӧ строитны вильӧ, но эта оз ло торья зданнё, а, кыдз баитӧны унаӧсь, школа дынӧ содтӧт. Если в Гайнском районе большая часть обращений на приёме была связана с улучшением жилищных условий, с ремонтом жилья, в котором проживают граждане, так или иначе решением вообще жилищной проблемы, то здесь, в Кочёвском районе, большая часть обращений была всё-таки связана с функционированием центральной районной больницы, качеством оказания медицинской помощи. Отиркӧт приём уполномоченнӧйлӧн помасис 7 часӧ рытӧн. И матын кадӧ, кыдз шуис омбудсмен, Кочёвскӧй районӧ локтасӧ комиссияэз, медбы чулӧтны татӧн паськыт проверкаэз быдӧс шоггез сьӧрті, кӧдна петісӧ. Ирина Батуева, Александр Рябков, «Вести Кудымкар». Локтан крещення пасйӧм календарын кыдз онкологическӧй висьӧммезлӧн лун. Уна я Кудымкарын отир, кӧдна бердӧ кутчисис эта шогӧтыс, миянлӧ висьтасисӧ карись поликлиникаын. Некытшӧм мӧдік шогӧт оз видз ас пытшкас сымда тӧдтӧмсӧ да оз повзьӧт мортӧс кыдз онкология, шуӧны веськӧтіссез. Годісь годӧ содӧ шогалісь отирлӧн лыд кыдз мир пасьта, сідз и миян округын. Шогӧттэз уна, но кутчӧм без, кутчись мортлӧн пыр эм надежда, мый быдӧс лоас бур. Рак йылісь сідзжӧ колӧ тӧдны. Рост онкопатологии отмечается везде, и в мире, и в России, и не отстаёт и наш Коми округ. У нас в Коми округе такой заметный рост онкопатологии пошёл где-то с 11 года. И сейчас каждый год, в принципе, заболеваемость у нас или растёт, или как-то немножечко остаётся на тех же цифрах, но количество больных увеличивается. Ну, по прошлому году у нас было взято на учёт в течение года 116 человек. В этом году у нас на учёт взято 106 человек. В итоге у нас в прошлом году состояло 573 человека на учёте, в этом году 610. И сейчас рак лечится. То есть диагноз должен быть поставлен, и нужно суметь преодолеть вот это лечение. И результаты бывают хорошие. Медбы лечениелӧн вӧлісӧ бур результаттэз, локны больницаӧ колӧ ас кадӧ. Но эмӧсь йӧз, кӧдна этӧ озӧ вежӧртӧ, веськӧтчӧны гортэзаныс асьныс. У нас сегодня прошло несколько больных. Такие, которые понимают «я могу» немножко в другом направлении. Приходил мужчина, у которого имеется дефект кожи больших размеров в области спины. Дефект в течение 4 лет. Мужчина лечится сам, делает перевязки с помощью жены, перевязывает грамотно, с перекисью водорода, со стрептоцидовой мазью, но в итоге при визуальном осмотре у него имеется, скорее всего, рак кожи. Рак кожи бывает разного вида, и в данном случае рак кожи худшего варианта. Быд год онкологическӧй шогӧттэзсянь кулӧны не етша отир. И ны коласісь унажыкыс этна, кин локтісӧ веськӧтісь дынӧ ӧддьӧн сёрӧн. По структуре заболеваемости чаще всего встречается всё-таки это рак молочной железы, рак лёгких, рак толстого кишечника. И, к сожалению, смертность наиболее высокую дают тоже эти локализации. Особенно это рак лёгкого. Медбы ордйыны шогӧт, колӧ нуӧтны здоровӧй олан, ас кадӧ керны флюорограф да не ордйыны профосмотррез. И медодзза признаккез казялӧм коста не повзьыны да локны веськӧтісь дынӧ. Рак молочной железы, женщина, если знает, как и куда обратиться, то она всегда может это сделать. Женщины должны заниматься самоосмотром. Этому всегда говорят и учат. Женщины могут обратиться в смотровой кабинет. У нас в смотровом кабинете работает замечательная акушерка. Надо сказать, что всё-таки государство многое делает для того, чтобы помочь выжить больным онкологическим. Медбы ордйыны шогӧт да сылісь последствиеэз, оз ков ордйыны диспансеризация. А эшӧ колӧ тӧдны, мый веськӧтіссезлӧн шӧр мог — отсавны быдӧнныслӧ. Быд морт ачыс вермас ордйыны шогӧт, колӧ дзир бура синйыны ас сьӧрын да донтны олан. Людмила Дмитриева, Алексей Быков, «Вести Кудымкар». Вируснӧй инфекцияэз да простуда — эта шогӧттэз, кӧдна кутчисьлісӧ унажык отир бердӧ. Мый колӧ керны, медбы ордйыны нійӧ, видзӧтӧ миян одзланься материалын. Я люблю конструктор Лего, увлекательный такой, обучает человека развивающей Карись 11 челядь садын, кыдз и мӧдік велӧтчан учреждениеэзын, ыджыт внимание сетӧны быдкодь шогӧттэзлӧн профилактикалӧ. Татӧн нельки челядёккес бура тӧдӧны, мый колӧ керны, медбы ны бердӧ эзӧ кутчисьӧ некытшӧм инфекцияэз. Чтобы не болеть, нужно делать зарядку, заниматься спортом, кушать витамины. Ты всё это сам делаешь каждый день? Да. И не болеешь? Нет. Надо закаляться, чтобы не болеть. Как ты закаляешься? Холодной водой. Челядь садісь уджаліссез шуисӧ, мый быд год баитӧны челядькӧт тӧвся шогӧттэз йылісь. Велӧтӧны миссьӧтны киэз, висьтасьӧны полезнӧй сёян йылісь. Быд группаын куйлӧ чеснок. Это амулет. Это твой амулет? Для чего нужен тебе такой красивый амулет? Чтобы не болеть. А что-то внутри него спрятано? Да. Лук и чеснок защищают от вирусов. Ты всегда с таким амулетом ходишь? Да. Ты никогда не болеешь? Нет. Эта народнӧй средствоыс проверитӧм кадӧн и пыр отсалӧ, лыддьӧны воспитателлез, но эмӧсь и мӧдікӧсь. В детском саду регулярно проводятся мероприятия по профилактике гриппа и острых респираторных вирусных заболеваний. Это комплекс мероприятий. Начинается он заблаговременно, до эпидемии сезонной. Начинается с вакцинопрофилактики. Да, вот вакцинация детей проводится где-то начиная с октября-ноября. В этом году привито у нас более 60% детей. Остальные не привиты, имеют противопоказания. Сідзжӧ челядь понда учреждениеэзын керӧмась прививкаэз быдӧс уджаліссезлӧ. Веськӧтіссез лыддьӧны вакцинация медбур профилактикаӧн. Но а ежели прививка эз вӧв сувтӧтӧм ас кадӧ, то колӧ бура синйыны ас сьӧрын да ас гӧгӧр, лыддьӧны враччез. Мы, как центр медицинской профилактики, конечно же, в первую очередь рекомендуем вести здоровый образ жизни. Затем конкретно для профилактики, именно чтобы не заболеть гриппом, рекомендуем регулярно мыть руки с мылом, использовать одноразовые салфетки при чихании и при кашле, избегать большого скопления людей, избегать больных людей и вовремя проводить вакцинацию. Веськӧтіссез шуисӧ, мый народнӧй средствоэз отсалӧны не пыр. Отирлӧ, кӧдналӧн вывтыр абужык крепыт, колӧ юны противовируснӧй препараттэз. Нылӧн выбор ыджыт, вузалӧны нійӧ рецепттӧг, но буржык, ежели нійӧ бӧрьяс веськӧтісь. Препараты противовирусные всегда в наличии есть, и очень большой выбор. Ежели шогӧт кӧстіс, кайис вылын температура, то колӧ локны веськӧтісь дынӧ. Но а 21-ӧт челядь садісь уджаліссез да пиэз одзлань вынсьӧтӧны ассиныс здоровье, и нія лыддьӧны, мый эта сідзжӧ отсалас нылӧ ордйыны сайкыт кадся шогӧт. Людмила Дмитриева, Алексей Быков, «Вести Кудымкар». Коми-Пермяцкӧй этнокультурнӧй центрын оссис выставка, кӧда вылын петкӧтӧмӧсь челядьлӧн зэв ассяма уджжез. Ветліс нійӧ видзӧтны и миян съёмочнӧй группа. Искусствоэзлӧн школаись художественнӧй отделение таво пӧрӧтіс джын векся юбилей. Эта тӧдчана датакӧт и лоис йитӧм талунся событие. Кыдз шуисӧ велӧтіссез, эттшӧм ыджыт персональнӧй выставка вылӧ пиэзлісь уджжез нія чукӧртісӧ медодзаись. Сегодня мы представили персональную выставку художественного отделения школы искусств, на которой работы по изобразительному и декоративно-прикладному искусству. Ребята, начиная с возраста 8 лет, рисуют, вяжут, шьют, ткут на станках. Сідзжӧ выставка вылын уна картинаэз, унажыкыс ны коласісь мыччалӧны миян природалісь бытшӧмсӧ и лоӧны сьӧлӧм сьӧрті видзӧтіссез понда. Дети с удовольствием приходят, занимаются как живописью, так и рисованием. Ну вот, предоставили нам такую приятную, огромную возможность. Прямо освободили даже целый зал в этнокультурном центре. Мы очень довольны этой выставкой. Но надеюсь, что будут довольны и посетители. Отирлӧ, кӧдна локтісӧ выставка осьтӧм вылӧ, гленитчис быдӧс, мый усис син вылӧ. Быдтор ӧтамӧд вылӧ невачкисяна. Уна мый йитӧм миян мулӧн историякӧт. Политехническӧй техникумись велӧтісь тӧдсӧтӧ студенттэзӧс культуракӧт и эттшӧм пантасьӧммез некӧр оз ордйы. Моя душа очень радуется, глядя на все эти творения, так как я сама творческий человек. Поэтому для меня вот очень важно, как люди такую работу красивую сделали, да еще и по возрасту небольшие дети. Людмила Ивановна торьятчис, мый медсьӧлӧмви сы понда лоисӧ коми-пермяцкӧй аканнез. Шуис, мый босьтӧ диво, кытшӧм бытшӧма керӧны нійӧ учӧтик нылочкаэз. А челядь висьтасисӧ асланыс уджжез йылісь. Когда я начала шить куклу, для меня все было ново, так как я только учусь. Ткани мне достались от прапрабабушки. Мне очень понравилось шить на швейной машинке. Татьяна Николаевна научила меня вышивать, ткать на станке. Женялӧн мамыс шуис, мый кага понда кружок бӧрйисӧ сьӧлӧм сьӧрті. Нылыслісь быдӧс уджжез сія донтӧ. Раму вешали, повесили на стену картины, вышивки тоже как бы повесили. На столе у нее стоят в рамочках ее поделки все. С удовольствием ребенок ходит? Да. Вылына донтісӧ татісь быдторсӧ и нія, киннэз оформитісӧ выставка, этноцентрись уджаліссез. Очень поразили и покорили такие работы ребят, как коми-пермяцкие традиционные куклы. Выполнены по всем требованиям традиционной народной куклы. Это замечательная такая экспозиция, будет украшать нашу выставку в течение месяца. Выставка пондас уджавны февраль помӧдз, и сія лоас бур козинӧн коми-пермяцкӧй кывлӧн лун кежӧ карись да округись быдӧс оліссез понда. Людмила Дмитриева, Алексей Быков, «Вести Кудымкар». И эта вылын миян быдӧс. Вились пантасям локтан понедельникӧ. Быдӧс бурсӧ тіянлӧ, бур шоччисян луннэз.